इदो इनके रिलीज कीता सॉन्ग इनवाल जय गोंडराज सॉन्ग, जय गोंडराज चैनल तगा, वालगोंडा चैनल तगा पाटा रिलीज आसिर मंता केंजना इंजे प्रति ओरु जय राजगोंड चैनल तो सब्सक्राइब कीसी पाटा केंजना इंजे कोरचर मंतो। इद बाने तके मावा अर्जुन दादालु गोंडी धर्म प्रचारक सॉन्ग प्रोड्यूसर प्रोड्यूस कीतोर। अनि कोन वार्तोर ओरु गोंडवाना सिंगर विजय पेंदूर इनवाल ओर दादालु वार्तोर। सिंगर प्रोड्यूसर लीकीतोर ओरु पेंदूर अर्जुन दादालु। काबट्टी चोक्कोट नाली कीतोर अदोने पूर्ति ममन केंज मकिने जरा जीवेतोर काबट्टी उंडे। मोत्तम सॉन्ग इनवाल राजगोंड चैनल तगा वार्ता रिलीज आता। अदे यूट्यूब चैनल तगा वेट केंजना इंजे प्रति ओरु धन्यवाद कीसी वेट शेयर मंतो।